शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं है। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। तो जैसा कि आपको पता है, मैं वही लोकेशन, वही जगह, वहीं पे आया हूँ भूत देखने के लिए। पहले भी, पहले पार्ट में भूत देखने के लिए आया था, पर मेरे को तो दिख गया था भूत, बहुत अच्छा दिखा भूत। जाने कौन बेवड़ा इंसान मिल गया था। तो मैंने सर को वीडियो दिखाया, सर बोल रहे हैं कि मैं भी भूत देखूँगा। तो आज हम वही जगह पे आए हैं भूत देखने के लिए, तो बनते रहो हमारे साथ। सर का कुछ कहना है भूत के बारे में, तो कहें। मैंने भी सुना था रिपोर्टर से कि भूत भूत भूत, तो मैं भी आया हूँ देखने के लिए। ये बोल रहे बेवड़ा मिल गया था, देखते हैं कौन बेवड़ा मिलता है उसी जगह, उसी लोकेशन पर। और हमारी बकचोदी सुनने के लिए तैयार रहें, बहुत ही अच्छा है। और सब्सक्राइब कर लें चैनल को भाई लोग। ठीक है, ठीक, चलें। चलो। तो जैसा कि हम उसी जगह पे आ गए हैं जहाँ पहले मिले थे सर, यहीं मिला था वो बेवड़ा इंसान अपने को। पर। देखा था आपने वीडियो में? हाँ, वीडियो देखा था, लेकिन रात में लोकेशन पता नहीं चलती। नहीं नहीं, यही लोकेशन थी, वो यहीं पे मिला था उसने। पक्का पता है? पक्का पता है, कैसे भूल सकता हूँ यार। सर, मूं कई कई रियो ने, सर। सर, कई? भूत, भूत, भूत! देखी लो, ताका, हूँ मने। कौन, वो कौन, कई? अरे ढब, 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 मने के। मने को, पक्को? हाँ। भूत कोन ने, मूं हाड़ करी घबराई दीदो रे। देखी लो, कौन मने। ऐसी मने के। देख लो, यो पेट। रिपोर्टर क्याँ गयो? न्या, न्या, मने के। टांगा भी रही है सर, देख लो, ये हिली, अरे हाँ। हिली रही है। क्या क्या? अरे रे। सोयाबीन देखवा आया मने सर? की देखे? ई कौन है? ये रिपोर्टर। डरा दो यार। ये कारा सीतराम, यो बेकार को भूत कौन है सर? कई यो, सर खड़े हो, सर खड़े हो। अरे इंसान है ये तो सर, क्यों डर रहे हो? अरे मार लग गयो सर, इनकी। कई ना सर। अरे यार, ऐसे कहीं अचानक। घबराई गयो। हार्ट अटैक, हार्ट अरे ऐसे हार्ट नहीं, ऐसे अचानक आते हो। भाई का बस। अरे के, पण कई वियो कई? सेठ के हाको कर देतो भाई। अरे दादा। अरे मारे आड़ी देखी ना सर, भगवान देखो। अरे नहीं नहीं यार, ना, मार। ना, घबराई गयो मूं, घबराई गयो। अरे पहले यहाँ पे लोग बोल रहे। मारो देखो। अरे मुझे अटैक आ घबराई गया, रो। मारे। अरे नहीं सर, कुछ नहीं हो। पहले लोग बोल रहे भूत है और एक आप आ गए अचानक, तो हम डर गए। भूत, कणी गांव में भूत? रे नी, मैं भूत ने देखवा ने आया भाई। भूत? के? ने कन के रेनी नी है। कणी क्यो थाने? अरे एक यो कई रो तो। अरे एक आदमी ने, गांव के बुजुर्ग हमसे बोल रहे थे यहाँ पे भूत है। उधर कैमरे में देखो, उधर। उधर? हाँ उधर, उधर कैमरे में बोल के लाइट देखो। साल दिखा दी। कोनी, कैमरा है, कैमरा है तो वो। क्या होगा उसमें? ये थोबड़ो। सर, उस साइड देख के बोलो, उस साइड कैमरे में। अरे, वणी कैमरा में थारो थोबड़ो आवेगा। बोल में। हाँ, उसमें चेहरा, थोबड़ो दिखा। आवेगा? हाँ, ये थोबड़ा उस साइड। कसो आवेगा? अच्छा आएगा सर, कैमरे में आपने देखे ना हूँ। हैं? अबे ए, इधर नहीं, इधर। यहाँ पीछे कहाँ जा रहे थे दोई का दोई नहीं आई रहा थे, कहाँ हो? इधर से देखोगे तो आओगे तुम। अच्छा। हाँ, इधर से। ने कई करेगा फिर वणा ने? पब्लिक देखेगी आपको। कैसी पब्लिक? पब्लिक, बहुत से लोग देखेंगे आपको अगर आप भूत दिखाओ। वी देखेगा, वी, वी। वी कौन? हाँ, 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 देखे। वी कौन? अरे, वी। आइटम, आइटम। आइटम? आइटम कौन दे? भेंडी पोके सोयाबीन काटवा रा मना, हाँ, मटर काटवा रहा, देखेगा, देखेगा? बिल्कुल। देखेगा, बिल्कुल, देखेगा। क्या नाम, बिल्कुल, कोई आइटम है कई? बिल्कुल। आइटम कौन है? आज दोस्तों, हमें इस गांव में एक ये बुजुर्ग व्यक्ति मिले हैं। वो वेंडो मोर कोई और वेगा, मूं तो सोरो हूँ देख लो। अच्छा, सोरो हो कई? देखो, हाँ, तो देखो, हमारी कटिंग देख लो। अरे आज हमको एक नन्ना मुन्ना बालक मिला है यहाँ पर इस गांव में, तो ये भूत दिखाएंगे अपने को। हाय। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं 2 मिनट के बाद। इनके सोयाबीन वाले फ्रेंड तक पहुंचा देना, ठीक है? 2 मिनट में मिलते हैं इसी वीडियो में भूत के साथ। हाँ तो सर, क्या करना है आगे? क्या कर लोगे आगे जाके? अरे भूत का क्या करना है, भूत का? कसो? हाँ, तुम उधर जाओ ढूंढने, हम दोनों इधर जाते हैं ढूंढने। एक काम करें सर, आप बड़े हो तो आप उधर जाओ, हम दोनों उधर जाओ। सही कही। लागे मने, तू ढब। सर, वो दो ही की, जाओ। सर की है नहीं, हम जी अच्छा, अच्छा, हाँ ठीक। थे वही मुआ सर। ठीक है सर, आप उधर ढूंढो, मैं इधर जा रहा हूँ। ला चाली रहा है अणके हंडे, यो मजाकी आदमी है, तो मैं अणके हंडे जाऊँ अबे। कई ठीक है, मालूम। ठीक है सर, आपके हिसाब से। शरीर देख लो सर, वो पाटिल भाई, देखो, अरे कम हो रहा हूँ। कोई नहीं। चल, मैं चल, सर। ठीक है सर, ठीक। चालो सर, चालो सर। हाँ। ना भूत की माँ है कहूँ, वो दादो कणके गयो एक तो। हाँ। मूं बढ़िया आई रो कि नी आई रो, देखी लो अरे खाली। बढ़िया आई रो थू, पण तू तो भूत बता मने, मारो भूत देखवा ने आयो। अरे भूतड़ा भूतड़ी की माँ सदा हो तो। के है ना टाट नगे नहीं रहा है, भूत ने कई कोन ने, सब लाप विद्या है। वो कारा पूछड़ को न्यूज लिख रियो। थाने पेला कण कोण मिल गयो, का गो तू वेंडा मलक रवड़े माँ। अरे मूं नी आयो तो यार पहले, अबरके मूं आयो। ये हाउ हट्टा कट्टा। अरे तो मूं आयो तो हूँ। अरे भूत ने है, यूं पकड़ लूँ हम। कोण? मूं। थे? हाँ। ए, मारा होगा। तारा होकर बस, अरे भाई कर बस। ये बात तो तू सर। भाई एको कोनी, तू भूत बता, तू भूत बता। मूं तो कह रहा, सर, ई देखी रहा थे? हाँ, देखी रो। मारी तो मारे भी, मारे भी। मारी तो न्या अड़ी जा, देखी लो, न्या, न्या। हाँ, न्या। अरे वाह। है नी? ने थाकी क्याँ अड़ेगा? न्या, न्या। हूँ कह रो, भूत की माँ हिकावा तो अपरे हाथा में बात है। तो मने कणके देवागा, थाने कणके देवागा। अच्छा, तो नहीं होता था, पप्पू सा क्या है? एटा बैठ जा। पप्पू सा गया तेल लगावा ने, थे भूत देखी रखो, हर माणस है सा नी, हैं? तू है, थोड़ी बात, थारा नाम कई करे? मारो नाम थने मालूम कोनी। यहाँ को डॉन आदमी हूँ, छोटो मोटो राते मने लागे। हाँ, ये तो शरीर पर विवादी काम कर चाले के। डॉन होते। डॉन। मने डरप लागे। D O N, बरोबर डॉन। मिक्सचर। मिक्सचर कौन? डॉन है, डॉन। अरे डॉन, थे भूत बता, एटले उठ यार। भूत? भूत, भूत। सामने खारी आड़ी देखी ना। के वहीं। अरे भूत, सर भूत देख लिया, भूत पकड़ लिया। सर, सर आओ, भूत पकड़ लिया। सर भूत, भूत, भूत। सर, आज मैं भूत देखने के लिए आया हूँ। वंदन आया तो था, बताया सर। सर, भूत पकड़ लिया। सर, भूत पकड़ लिया मैंने। सर, भूत पकड़ लिया।